Jetzt sind wir gerade auf dem Cannstatter Wasen. Aber das Fest ist vorbei, von dem her die Frage zum Fest: Was war der Auslöser für die Gründung des Cannstatter Volksfestes im Jahre 1818? A. Ein großer Brand in Stuttgart, der die Landwirtschaft zerstörte. B. Ein königlicher Wettbewerb zwischen verschiedenen deutschen Königshäusern. Oder C. Der Vulkanausbruch des Tambora in Indonesien, der zu Hungersnöten führte. So ist es. Tatsächlich? Der war's. Wer war's? Jetzt A, B oder C? C. C, C, C. Tatsächlich, das stimmt. Das war's. Weil nämlich da ist so einiges vergammelt und die Bevölkerung musste Hunger leiden und der König Wilhelm hat damals ein Fest, erstens zur Ertüchtigung der Landwirtschaft und zweitens zur Freude des Volkes, kamen halt solche Aschewolken und dann gab's halt ein Jahr lang ohne Sonne quasi und dann sind die ganze Ernten dahingegangen. Genau, Jahr ohne Sommer, Jahr ohne Sommer. Von dem her, da gibt's auf der Alb da oben, eine kurze Geschichte, da gibt's auch die Brotäcker. Da gibt's Äcker, die haben früher, Leute haben nichts zum Essen gehabt, die haben für ein Laib Brot Äcker verkauft. Wirklich, da gibt's ein Schild in Bitz oben bei uns, bei Winterlingen, da steht sogar dran, Herr so und so hat damals diesen Acker verkauft für einen Laib Brot. So schlimm ist damals zugegangen und deswegen hat man das Cannstatter Volksfest gegründet. Auf dem Cannstatter Wasen, und es heißt der Wasen, das ist nämlich der Wasen, der Platz, nicht das Fest. Das sagt man auch, wir gehen auf der Wasen, aber wenn man sagt, der Wasen endet, dann meint man hier an der König-Karls-Brücke oder dahinter am Neckarstadion. Und man sagt auch der Wasen und nicht die Wasen. Die Vasen gibt's auch, aber da stopft man Blumen rein. Das war nur so ein ganz kleiner Ausflug. Man muss sagen, also der Florian ist ein gebürtiger Cannstatter. Der muss es immer wieder sagen. Ein Heck, also, das hat sein müssen. Liebe Leute, bleibt wunderfitzig. Und bis zum nächsten Mal.